Tini phung wo tei sam di khe ye, taklái bosi sai sni, bosi sni Christmas phung wo kau sanai khe ye, aini prai bai mmang Isor ma toimo le. Are, ekhe uaingsouh nai aini kpal tongmo le asuh hing si ya do, hingma choung ou. Ma khe tini phung wo takhu rao khorao joto pho, chini khaphang wo Bethlehem khaklo bai skang nai hing na. Mnusu ni khaphang, purthing yo tong karna wo, tini ma pura ong nai pho tong ou, chung mpha pura ong nai pho tong ou, bsa pura ong nai pho tong ou. Tma si khe, abo klau chung khaphang ri ye, khaphang kha ba se nai tuisa si khe, purthing le ching khe kroi ha, pho santi nai kroi. Aboro khe Soitan bai tini no phil ye, gulma khe tongmo no. Ba khe tini chung khnanai le, purthing bai sorgo chung kalai thanngmo, Eden bagan ching ye chung Isor bai malai nai khe Soitan chung no phil khaimo. Abo phiyouhmo, Soitan ni sleing yagmo kau sapainaiha, Jisu Khristo ni Bethlehem achaimo kau. Abo no khna ye, tini chung joto jang klái khathar nai hing ye, tini no pasang ou. Taoh chung khna dei khe chini thupoi, chini kau khrouh khe, phai dei, Probu chung no samo manoi no, Bethlehem wo souh ye thanng nai na, are hing ye bera, bera being ye rao, bera rakho rao. Bo Palestine ha wo khe, bera beingnai, bera bthu, bthu khe being ye, brouh ba le sa ni je ni bera phung ou, brouh ba le bini gabur, bini yakgu, salthi kaungba, talthi kaungba, taha nung ang bera mruh ye chári tong sing khe, asa ri nai hing ye bera rakho te nai rao. Chung joto nuh tongnai rao pho msu, be gnang khe nai le doni rao le, msu bthu khe brouh khna yakgu la ye, mruh ri ye tong ou. Bo Palestine ha wo, be krung kmai rao samo dei khe, bera rao mruh pho, betha khe mruh nai na ou. Ya nai khe mai ya bera mruh nai rao khe bera rakho rao. A bera no ruhphreh sa chánai chánai. Hor wo khe, thusi khe bera se ro thudai sing khe, rokhroh khe ye, aro hah ye. A bera rakho rao se dokal mo khe ye. Abo brao ni ro dualamo khe ye thu ye ma tong ou, asuh khe ma tong ou. Seikhu tong ou, aro wo gong tong ou, msa tong ou, akhe sihkhao pho khaomai ou bera. Are ma ye khao yag ni kbai ni kri ye, betha khe yag tongnai ni. Ekdin hor le taoh chung Bible mo dei khe ye, sorgo ni bantri kau keha phaikhlai ye brao samo hing ye achá phai ou. Amtui to lang khe pithang karna wo, ha brouh klái bera rakho rao. Mungha sara yang thanng. Are phuh wo khorang se phaimo tma. Ta kri di, hlau suh la, ngai rawh, ta kri di khna di. Ta kri di khna di. Nrao ni baoh panda wo, joto ni baoh panda wo, Bethlehem para wo, Jisu Khristo achai ha. Nrao thanng ye si ya nai, chini no brekhe ye, aphek kchal, posi mai chámo rungkhung wo thu tongmo, ri bai khe bu le ma mari bam tongmo no nuh nai. Ri bai khe mari ma bam tongmo nuh nai. Aphek kchal nai Jisu no nuh nai. Tei sa dei khe bera rakho keha ni gabur sing khe, chung nai bodei song tha ta khoro khoro kangal guri dukhiya. Bo khe Jisu sasaomo, John le duari hing, Jisu sasaomo, kangal guri hing khe ye, cheinai kroi songnari hing khe ye. Sleing klái tongnai, mang bai bsa wo sleing klái tongnai khe, yag nai kau ang sa ye nai hing ye hingmo, bera rakho rao dei souhphai mi. Hlau suh la, ngai rawh, mi tin ta chu chanchin tha lang. Ta kri di, ta kri di no. Tini ang kau sa baimo aini sobdo sa ri ni ta kri di. Nrao khe khupor kaham joto ni khe ye. Soitan ni sleing ye jail yo klái tongnai rao no phnuh nai bai. Dukhiya no himba khaphang santi khe nai khe ye. Tini ang phai ha, are hing no siri se. Himba kau sanai Jisu achaimo, Bethlehem wo thanng nai di hingmo khna sing khe. Bera rakho rao pho mungha, Jisu bai manu cha. Lalpa thu ni di lauthaing se na o ho oi kalang o. Chung Bible nai khe, chung khe, phai de khnai sa tong thanng nai na. Bo chini bera rao khapaigra na, ro rao khastanggra na. Mahak ma thang bo chini khe, sasi lakh kma thanng nai, rza kur de kma thanng nai. Ong ya khebu, bo bera ma kma thanng chini, chini tal beton mai ni ya. Chini sal rujim, chini sal ni beton mai ni ya. Are hing choung sla ya. Uncle thoi thoi, dai di phroi phroi thanng nai. Bethlehem suru thanng. Bible chu pore thanng khe nuh ou. Jokhon tokhon ba thanng sing khe, Jisu Khristo no nuh ye, Probhu himba samo dei khe ye, sorgo mati kau phai sabaimo dei khe ye, Jisu no nuh ye, klái khlum ye, khusi khe pherao phaiphi ha, are. Tini chung pho takhu rao khura, Isor no bachoi re, Isor ni samung tangnai. Kboi kboi khe Isor ni samung no tang ye, chini khaphang ri nai sing khe, bo no skang the ro sina point kha do. Bera nai nang ou. Nai khau te nai nang ou. Tei chung ro phainai rao, Jisu no mantoi phainai rao, Christmas kong chung khusi khe tong phainai rao, tini chini nouhkhong, bide khe paka dalong kha tong pho, tini pharu rao de tau khomnuh de khe jam jam ma nouhkhong hing kha tong ou. Bihih hing tong ou, bsai hing tong ou, bsa hing tong ou. Chánai nai jabo tini o, bede khe kchu khe paka dalong kha nai chung choungmai ya. Ma khe no kha sa chánai pho chung choung nai nang ou. Khnai brekhe tongnai, brekhe chánai chung choung nai nang ou. Abo bai khe tini chung joto phai nang se. Tma khe bo bera rakho rang kau ro chung bsa khe choung nai na. Phai de, Probhu sa manoi samo. Chung no kau sabaimo kau no phai de nai na. Jisu achaimo no nai na. Kachal mansi ye. Bo Palestine ni brouh, Juda ha rao, Israel ha rao, joto choung saopai tong ou. Bo purthimbi raja achaiphai nai phung khe, Raja Herod da pho khui u kai ye, mkoih chim ye, naisao ye, naikri ye tong ou. Je pho phainai hing si tong ou, are phuh nai si ya. Mai khe sorgo ni bantri kau sapaimo, bera rakho rao ksu tha, posu rakho le ksu sei, bemsu chorom tongnai rao, bera chorom ni tongnai rao, rakho rao. Aro se Probhu phai ye sapai mi, nrao ni khe ye Bethlehem wo Jisu achai ha. O, takhu rao khura, tini chung pho, nouhkhong pho kangal ong na, chung bsa mmang pho kangal ong khna. Ma khe chini khaphang kangal khe ye Miya khe bu wo chini rong bol khe kau samo, Jisu phainai buskang wo, brekhe khe nai hing, lama koi no bu siplei sao ye, kthung no bu luphung ye, kchu no bu taing smai ye, are hing ou. Aro tini chung pho, khaphang kangal khe chung ong ye, kboi kboi khe ye, chini khaphang chung tongmo no ha se ri ye. Kangal ongmo si ye chung thung tongmo pho chung sa ye, smai ye chung khe pleng khe Probhu no hima naisa nai nang. Are tini chung Isor malai ni ya takhu rao khura, bera rakho rao pho, tei sa dei khe ye phai de. Bo chini manoi khunoi zai khe tong ra nai hing le nai sla ni ya. Ma khe jokhon tokhon khna matro, Probhu achaiphai pho, Bethlehem suru achaiphai sing khe, khakchang ye khusi khe ye, kri tongmo bahcha ye khupor kaham sanai chongphai hing si. Bethlehem sakla bai thanng ye, brao dera deru dur bera ye, khorom sao ano taoh le khe ano hing ya, sikhau khau ano hing ya, thanng ye, Probhu no khaklai ye himba ri kam no. Jisu bai malai ye khusi khe ba pherao thanngphi ya hing chung Bible wo nuh ou. O takhu rao tini, taklai Christmas de sa dei khe ye, taklai sa ni mo chung, bosi sai sini, bosi sini, January ni kha sa hamchi ye tini khe sa bai khe no kha sa chi kaha, tal pho ta 12 pura puri ka ye, tini sakhol phe ba sa bai noi mo le, are, e khe uaingsouh bo se aini mmang khe le, tini rao khe le samai aini sa khe khe le, aini mmang se sori che amo, nosto thanng no uaingsouh sing khe, taklai bosi ba kate kathaohmai kathaohmai ya. Are hingmo bai khe tini himba kathaoh ye tongmai pho, one, e khakchang nai se. Amo tha ya tini, bini kau no ma samai nai khe ye, bini kau rha ni buskang wo, ang mnusu chayama bahchamaimo pho ne hing khe khakchang nai se. Aro phai de, chung pho takhu rao khura, chini nouhkhong kangal mo no bera ye, chini nouhkhong ni khaukchima garimo no bera ye, chini bsai chung no kbeng tongmo no bera ye, bsa chung no kbeng tongmo no bera ye, Bo aini bsa are khe ong tong mi hing ye chung choung ye, khaphang are khe ong ri ya ye. Aini bsa are khe ong tong mi hing ye chini khaphang no som ri ya ye. Aini khouhcha nai kroi hing ye chung uaingsouh wana chai ye. Jisu no nai thani thana. Bera rakhor rao pho bini slei, bini gabu, tuai sing khe, Probu ni kau no se tor yag kar no, Probu samo kau khna kar no khusi khe, phai de, dai phai de. Tini khramo no tini chung nai na. Tini khramo no tini Probu no kau krai chung na. Khnai se khom nai ha. Takhlai bosi kta bo January tal lai. Bosi kta se khom nai hing tong ye. Phai de, tal se thal se na takhlai. Tini evangelist rao tu ya kau samo. Nakin ti tu se tera chan. Tu ni kan chan ni pathian chan ni. Khnang phuh mali Soitan ni bak panda o. Tabuk se ti bak panda. Aro bai bera puro pho. Jokhon tokhon na ti phai de thang sa na. Probu achaimo nai thang na. Bethlehem bai skang ni thang de. Tini bai ong pho. Christmas pho tini. Bro bal, bro khonse bai tong ni pho tong. Bro kuru sikari pho ka. Ma khe chini khai da, da khe. Jisu a tamo Bethlehem para wo thang ye. Phai de, klái nai na. Klái ye khlum na hing ye chini. Hing de hing a ta kro kro. Ya phil de se a tini. Aini samro a khom, yang khom do sike. Aini bihih pha hukum ang khom do sike. Aini bsai hukum ang khom do sike. Tini Jisu ang huma nuhlai ni, kho malai ni. Bethlehem suro klau bai. Tini agaremo khokcheimo. Tini khokchini mairang. Tini bsa mang. Joto no berai ye. Berampur rao de khe, phai de, Probu kau samo khna ni. Probu kau samo no nai ni. Phai de, abo rao hima thang nai ni. O, ta khoro khoro tini khaphang. Tini hima phsao lai na. Tini stam lai na. Are ya ti khe, sa de khe. Tini agaremo tu, abo rao khe de khe, sa khe, sa khe. Ai sai ma i khom ya. Ai sara ma, sara khom sa ya. Aini bihih kau bong tong khomai ya ye tini tong le. Jisu bai tini tong le. Takhlai te Christmas tong le apara to soi no nai se ta khoro khoro. Tini te urta bo mai ya khomai yo. Soi te khomai yo. Ma te tini khaphang joto ri ye. Probu no klái soi ni khe. Tini khaphang soi lai na. Abo se Jisu khatung no. O ta khoro. Tini chung kthang sa ta nung sa ni khe. Jisu bai malai nai tini somoi tong pho. Phai de, Jisu bai thang ye. Tini khe Christmas bang malai thang ye. Ma khe ta klái, sa bosi sai sini, bosi sini. Christmas dal le Jisu no. Berampur rao de khe boi, boi khe klái thang ye. Thang khe chung pho. Khusi khakchang ye. Pherao lai nai se. Jeng takhlai Christmas tongmo. Basa bai chothai khe ching. Thao pore ching tong ching. Apra tok tang de ber, ong thang nai se. Bai sing khe, Jisu bai khe ching tong ye. Jisu de hma ching khaphang ri ye. Berampur rao de khe ma khaphang ri thang ye. Jisu ni mukha no ye khusi khakchang ye pherao phai de khe. Tini ching khaphang bai ching bo joto no manai. Isor se joto ni sa kha asirbad tini hing tho. Amen. Nta bo Isor thing yo, na. Isor Probu, tini chini khe nung jo kaham rimo klái, tini mang mai prai pho kthang khe ye, joto no klái khlum thing ye khakchangmo kau ni thing sa ou. Probu, tini himba sorkar ni mantri kura. Bera rakhor himba kau saphaimo. Bera rakhor pho ang khaphang joto ri ye. No klái khlum ni himba thang dei. Tini chung pho Probu himba nini thing yo. Chini khaphang joto ri ye klái khlum ni bai. Tini kbeng tongnai hamya chini nouhkhong wo. Chini mang wo, chini bsa sori nari yo. Tongmo joto no bai khe khui ani. Bsala Jisu Khristo ni mung thari khe saing yo. Amen.